Log on, tune in, find out. Another good idea from Cambridge. ཆེ་ཆེ། གོ་ཨ་ལ་ལ་ཧོ་ཧོ། གོ་ཨ་ལ་ལ་ཧོ་ཧོ། ཨ་ལ་ལ་ཧོ་ཧོ། དོ་པོ་ཁ་ན་འཇི་ཏི་ཀ། འཇི་ཏི་ཤ་རོ་ཚུ་པོ་ལ། ང་མི་འདི་ལ་ཡི་འདི། ལ་ཡི་འདི་པི་ས་ང་ལ། དོ་འཛི་ང་འཛི་ཏོ་ཅི། པ་ཀི་དོ་ཅི་ཆི་ཏོ་ཉི། ཐ་མ་ལི་ང་ལི་ཏོ་སུ། ཧི་རེ་ཀེ་ཨོ་ཏོ། རི་ཅི་སི་ཅི་ཁ་ན་ན། རིན་པོ་ཆེ་གི་མེ་ཏོག་གི། ཡོ་འཇ་ནི་གོ་མོ་འཇ། སྲིན་པོ་ཉ་ཏ་ཟི་འདི་མ། ཁ་ཡི་པུ་མོ་ཅ་ཡ་མ། ཏ་ཨུ་ཅི་ཉི་ཡུ་ལ་ཕོ། སི་ཡི་ཅི་ཉི་ཡུ་ལ་ཕོ། མ་མི་ཤི་ཏུང་གུ་ནེ་ཙུ། འདི་ཀ་ཅི་ཀ་ཁ་ན་ཟོ། སོ་མེ་ཀ་འོ་གི་རུ་ཟོ། ཀ་ཆི་ཏུ་ལ་རུ་ཟོ། ཕ་ཀི་ཁྲུ་ཨ་ལོ་རུ་ཏ། ང་རེ་ཧོང་ཚི་ཉ་ཨུ། སི་ཨུ་ཉི་ལ་སི་ཨུ་ཅ། ཅ་ཀར་ཏི་ཡ་ཀར་ཏི། ཅི་སང་བི་ཨུ་ཏི་ཡི་ཞོ། ཀ་ཆི་ཅ་ཤེ། ཡི་ཞི་ཀི་ནོ་རིན་པོ་ཆེ། ཏའོ་ཡ་སི་འགྲོ་བ་ཆེ་པ་ཁོ་ལ་མཛད་ཆེ། ཆེ་ཆེ་ནང་གི་སྙིང་པོ་ཡུ་ཆེ། བར་གི་སྙིང་པོ་དུ་ཆེ། ས་ཡི་སྙིང་པོ་སི་ཆེ། ཙི་ན་ཙི་སུ་འཇིའུ་ཆེ། ཙི་ངི་ཡི་ཏོ་ཙ་བ་ཆེ། ཀ་ར་པུ་ར་རོ་ཙི་ཆེ། ཅ་ཀར་མེ་ཅི་པད་མ་ཆེ། ཅ་ཀར་འདི་ཅ་ཆུ་ཆེ། མགོ་ན་ཏ་སི་འཇི་ཆེ། ཡི་ན་ཏི་ཡི་བཞི་པ་ཆེ། མགོ་ན་ལ་ཁི་ཀུ་འདི་ཡི་ཆེ། ནོ་ཡི་ཀྲུ་པི་ཅི་ཧྲུ་མ་ཆེ། པ་སུ་ཅ་ཀྲི་ཅི་འདྲ་ལ་ཆེ་པ་ཁོ་ལ་མཛད་ཆེ། ཆེ་ཆེ་ནང་སྔོན་པོ་ཐུག་ཏོ་ཞུ་ལེ་ནི། ང་རེ་ཧོང་ཚི་ཉ་ཁོ་རེ། ས་སྟོང་མོ་འདེ་ཅི་ཐི་ལེ་ནི། ང་རེ་ཧོང་ཚི་ཉ་འདེ་རེ། མགོ་ན་བ་ཟི་ཁ་ལེ་ནི། ང་རེ་ཧོང་ཚི། མགོ་ཉི་མ་ཐུག་ཏོ་ཞུ་ལེ་ནི། ང་རེ་ཧོང་ཚི་ཉ་ཨོ་རེ། མགོ་ན་བ་ཟི་ཁ་ལེ་ནི། ང་རེ་ཧོང་ཚི་ཉ་མི་ཏ་རེ། ས་ལ་འདྲི་ཀྲུ་ཡ་ལེ་ནི། ང་རེ་ཧོང་ཚི་ཉ་ཁ་ཅ་རེ། ཁ་ཅ་ཁ་ཡིན་པ་ས་ན་ཛི་ཀུ་ཡི། ཉི་ཤེ་རེ་ཀ་ཆི་ཡིན་པ་ཏ་ཀུ་ཡི། ཁ་ཏ་ཙི་མགོ་མོ་ཡིན་པ་ཅ་ཀུ་ཡི། ཅེ་སེ་ཀུ་འདི་ཉི་ཡིན་པ་ཡུ་ཀུ་ཡི། ཉི་ལ་ཉི་ཟི་ཀི་ཡི་ཏ་ཀུ་ཡི། ཤ་རི་ཏོ་ཙོ་རི་ཡིན་པོ། གུ་ནེ་ཀི་ཀུ་ཡི། ཀི་ལེ་རི་ཏོ་སི་ཆི་ཡིན་པོ། ལི་ནེ་ཀི་ཀུ་ཡི། ཙི་ཧོ་ཏོ་ཙི་ཐུ་ཡིན་པ་ཀེ་ན་ཛ་ཀུ་ཡི། ཕ་འུ་ཚུ་ཅི་གི་ཟ་མ་ཅ་ཡི། མ་ཤི་མོ་ཚུ་ཅི་སི་ཟ་མ་ཅ་ཡི། ཅ་རུ་ཏོ་ཡ་ཡི་ཚུ་ཅི་གི་ཟ་ནོ་ཙང་ད་མ་ཕོ་ཡི། ཕ་པ་ང་ཆི་ང་ར་ཏོ་མ་ང་ཙི་ན་ཙི་སུ་འཇོམས་པ་ང་། ཆོ་དང་གོ་ལོ་ཉི་ཤི་འདྲི་ཡ་ཨ་ཏ་དང་མོ་ཤི། ཆོ་ཨ་ལ་པ་ཙི་ཛི་ཤི། ཕ་ན་ཉི་ཟི་ཀི་ན་ཏོ་རི། ད་ཏ་པི་ཟི་ཁ་ཛ་རི། ཆི་འཛི་ཕུ་འཛི་མགོ་སུ་སོ། ལ་ཆི་ཏི་ཙ་ཏོ། ལ་མི་ཏི་ཉི་ར་ཏོ། ཁ་ལ་པོ་པི་སི་ཆི་ཏོ། ལི་ལ་པོ་པི་སི་ཆུ་ཏོ། རི་ར་ཟོ་ཅི་ཤ་ཡིན་ཅན། ཉི་མོ་འཛི་རི་ཉི་ནོ་ལོ། འདི་ཙི་ཅ་ནི་ནོ་ནེ་ལོ། ཡ་ཀི་ཉི་མེ་ཧ་མ་ཏུ་ཀུན་གི་སི་རི་ཁི་མ། ཅོ་མོ་ཅོ་མོ་འཇའ་ཚིག་གི་འཛི་ནེ་ཅོ་ཡི། ཀྲོ་སི་ཀྲོ་སི་ཉི་མིག་གི་བི་ནེ་ཀྲོ་ཡི། ཀ་བོ་མ་བོ་ནང་གི་ཤུ་ཉི་ཆ། ཉི་ཚེ་མོ་འཇང་གི་ཤུ། ཧ་ཆ་མོ་སྨན་གི་ཤུ་ཡིན་པ་ཁོ་ལ་མཛད་ཆེ། ཆེ་ཆེ་ན་ཤི་ཡོད་མི་གི་འདྲ་ལ་ལ། པ་ཁ་ཙི་ན་སེང་གེ་ང་། སེང་གེ་ང་འདྲ་ལ་གི། ཕ་འོ་ཟོ་ཅི་འདྲ་ལ་རི། ཕ་གི་ཟོ་ཅི་འདྲ་ལ་རི། ཏྲ་ཁ་ཙི་ན་ཤ་རུ་ཅ། ཤ་རུ་ཅ་འོ་འདྲ་ལ་གི། ཕ་འོ་ཟོ་ཅི་འདྲ་ལ་རི། ན་མི་ཙི་ན་ཏ་ཟི་ང་། ཏ་ཟི་ང་འོ་འདྲ་ལ་གི། མ་ཤི་པུ་གེ་ནི་ཟོ་ཅི་འདྲ་ལ་རི། ཚོ་པུ་ཐུ་ན་ཤི་ཡོད་ཅ། ཤི་ཡོད་ཅ་འོ་འདྲ་ལ་གི། ཐེ་པོ་ཤ་ཡི་ཟོ་ཅེ་པོ་ལ་མེ་ཏོ་གན་གེ་ཟོ་ཡིན་པ་ཁོ་ལ་མཛད་ཆེ། ཆེ་ཆེ་ད་ཤི་ཡོད་མི་གི་ཡོ་ཏ་ལ། ཙུ་ལུ་ཡན་པའི་ཙུ་ཟུ་ནོ། ཙུ་ལུ་ཡུན་པའི་ཙུ་ཟུ་ནོ། ཙུ་ལུ་ཡན་པའི་ཙུ་ཟུ་གི། ཤི་ཀི་ཉི་མ་ཧ་ཧེ་ཙུ་ཟུ་རི། ཙུ་ལུ་ཡུན་པའི་ཙུ་ཟུ་གི། ཤི་ཀི་ད་ཧ་ཧེ་ཙུ་ཟུ་རི། ཐི་པི་ཙི་ན་ཙུ་ཟུ་ནོ། ཐི་པི་ཙི་ན་ཙུ་ཟུ་གི། ཤུ་སི་ཤུ་ངུ་ཤུ་ཏེ་ཧེ་ཙུ་ཟུ་རི། རེ་བོ་ཙི་ན་ཙུ་ཟུ་ནོ། རེ་བོ་ཙི་ན་ཙུ་ཟུ་གི། རེ་བ་ད་ཀ་ཤ་ཧེ་ཙུ་ཟུ་རི། ཀེ་བོ་ཙི་ན་ཙུ་ཟུ་ནོ། ཀེ་བོ་ཙི་ན་ཙུ་ཟུ་གི། ཀ་སི་ཀ་ངོ་ཀ་ཏེ་ཧེ་ཙུ་ཟུ་རི། ངོ་མི་ཐུ་ན་ཙུ་ཟུ་ནོ། ངོ་མི་ཐུ་ན་ཙུ་ཟུ་གི། ནི་སི་ནི་ངུ་ནི་ཏེ་ཧེ་ཙུ་ཟུ་རི། ཀོ་ཅུ་ཡན་པི་ཐུ་རུ་ཙུ་ཟུ་ནོ། ཀོ་ཅུ་ཡན་པི་ཐུ་རུ་ཙུ་ཟུ་གི། ལུ་ཤ་བོ་འདེ་ལ་འདྲི་ཧེ་ཙུ་ཟུ་རི། ཀོ་ཅུ་ཡུན་པི་ཐུ་རུ་ཙུ་ཟུ་ནོ། ཀོ་ཅུ་ཡུན་པི་ཐུ་རུ་ཙུ་ཟུ་གི། ས་ལ་འདྲེ་ཀྲུ་ཡ་ཧེ་ཙུ་ཟུ་རི། ཤུ་ཁ་ལོ་ནོ་ན་མེ་ལོ་ཧ། ག་ང་རི་ཐུ་ན་ཉི་མ་ཧ། ཤི་རི་ཐུ་ན་ཟླ་ཧ། ཀོ་ཡོ་ཆི་ཉི་ལ་ཀ་ཆི་ཧ། ཡོ་ཆུ་ཉི་ལ་ཀ་ཆུ་ཧ་ཡིན་པ་ཁོ་ལ་མཛད་ཆེ། ཆེ་ཆེ་ཤི་ཡོད་མི་གི་གཟུགས་ཐུག་ལ། མགོ་བོ་དོ་མི་ཨ་རི་ལ། ས་ན་སི་ཅི་ཨ་རི་ཡིན་པ་ཡི་གོ་ཡི། ཐི་པ་སི་ཀི་པུ་རི་ལ། ས་ན་སི་ཅི་བེ་རུ་ཡིན་པ་ཡི་གོ་ཡི། ན་སེང་གི་མེ་ལོ་ལ། ས་ན་སི་ཅི་མེ་ལོ་ཡིན་པ་ཡི་གོ་ཡི། དུ་བ་སི་ཀི་ཆུ་ཟི་ལ། ས་ན་སི་ཀི་ཆུ་ཟི་ཡིན་པ་ཡི་གོ་ཡི། ཅེ་སེ་ཀི་འདི་ཉིད་ལ། ས་ན་སེ་ཀི་འདི་ཉིད་ཡིན་པ་ཡི་གོ་ཡི། ཀེ་རེ་སེ་ཀི་པུམ་པ་ལ། ས་ན་སེ་ཀི་པུམ་པ་ཡིན་པ་ཡི་གོ་ཡི། པུ་བ་སེ་ཀི་རི་ར་ལ། ས་ན་སེ་ཀི་རི་ར་ཡིན་པ་ཡི་གོ་ཡི། ལ་པ་སེ་ཀི་ཙི་ཛེ་ལ། ས་ན་སེ་ཀི་ཙི་ཛེ་ཡིན་པ་ཡི་གོ་ཡི། ཀོ་ཅུ་སེ་ཀི་ཁོ་ལོ་ལ། ས་ན་སེ་ཀི་ཁོ་ལོ་ཡིན་པ་ཡི་གོ་ཡི། ད་ཤི་ཡོད་མི་གི་གཟུགས་ཐུག་ཡིན་པ་ཁོ་ལ་མཛད་ཆེ། ཆེ་ཆེ་ཤི་ཡོད་མི་འོས། ཅེ་ཐུ་ལ་མགོ་བོ་གཏོང་མེད་ཨ་རི་ལ་མགོ་བ་མ་གི་ཆ་ཀི་རྒྱལ་བ་མ་ཙང་ད་བཟོ་ཅེ་ས་སོ་ཡ་ང་། ན་སེང་གི་མེ་ལོ་ལ་ན་ངུ་ན་བཟོ་ཆ་བཟོ་རྒྱལ་ན་རི་འུ་ར་བཟོ་ཅེ་སོ་ཡ་ང་། ཀེ་རེ་སེ་གི་བུམ་པ་ལ་ཀེ་ཀ་འུ་བཟོ་ཆ་བཟོ་རྒྱལ་ན་ཤི་རི་བཟོ་ཅེ་སོ་ཡ་ང་། ལ་པ་སི་ཀི་ཙི་ཛེ་ལ་ལ་ཏི་གི་ཟོ་ཆ་ཟོ་ཅེ་ནོ་ཙི་ཤི་ཟོ་ཅེ་སོ་ཡ་ང་། ལི་སི་ཀི་རི་ར་ལ་ས་ན་སི་ཨ་ཁྲུ་ར་ལ་ཀི་ཡ་ཆ་ཀི་ཅེ་ཤ་ཐ་ཤ་ཟོ་ཅེ་སོ་ཡ་ང་། ཀོ་ཅུ་སིང་གི་ཁོ་ལོ་ལ་ཀོ་ར་ཀི་ཡ་ཆ་ཀི་ཅེ་ཧུན་ཇུ་པེ་ཀི་ཟོ་ཅེ་སོ་ཡ་ང་། ཤི་ཡོད་མི་ཅེ་ཐུ་ཡིན་པ་ཁོ་ལ་མཛད་ཆེ། ཆེ་ཆེ། ད་ཤི་ཡོད་མི་ཉེ་ར་ལ། རྫ་དང་ཉི་མ་ཉེ་བའི་ཉེ་ཅེ་ནོ་ཤི་ཀ་སོང་པའི་འཛིན་དུ་མ་ཆེ། རུང་དྲུག་ཉེ་བའི་ཉེ་ཅེ་ན་ནོ་ཅ་མ་སོང་པའི་འཛིན་དུ་མ་ཆེ། རྩ་པའི་ཉེ་བའི་ཉེ་ཅེ་ན། ཀི་ཀ་ར་ཀ་ན་སོང་པའི་འཛིན་དུ་མ་ཆེ། ཁ་པོ་ལི་དང་ཚི་ལི་ཉེ་ཅེ་ན་ནོ་ཀེ་ཀུ་སོང་པའི་འཛིན་དུ་མ་ཆེ། ཕ་རི་དང་ཚི་རི་ཉེ་ཅེ་ན་ནོ་བིན་ཇུ་སོང་པའི་འཛིན་དུ་མ་ཆེ། ཏི་ཀ་དང་འུ་ཀུ་ཉེ་ཅེ་ན་ནོ་ཏོང་དུ་སོང་པའི་འཛིན་དུ་མ་ཆེ། ཚི་འཛི་དང་ཡ་ཡི་ཉེ་ཅེ་ན། ནོ་ཉེ་ལི་གི་སོང་པའི་འཛིན་དུ་མ་ཆེ། ས་ཡ་བཞིན་དང་མ་བཞིན་ཉེ་གི་ཉེ་ཅེ་ན། ནོ་ས་རུ་ནི་སེ་ཀི་བུམ་པ་འགྲོ་བ་ཕྱི་མ་ཡི་ཡ་ཁོ་ལ་མཛད་ཆེ་ལ། ཆེ་ཆེ་ཤི་ཡོད་མི་འོས་སུ་ཚིག་ལ་མི་གོ་ཀི་ལ་ཡ་ཅི་གོ་མི་ཟི་ལེ་པ་ཏི་ཀི་གོ་ར་ན་ཁ་པ་ཡ་ཀི་གོ་དུ་ནོ་རི་པི་ཏན་ག་གོ་རི་རི་རི་པི་ཁྲ་ང་གོ། ཕ་ཀི་ག་ཤ་ལ་ཆི་ཅ་པུ་ཅི་ཡི་གོ། ཕ་འོ་ག་ཤ་ལ་ཁྲུ་ལ་རི་ཟོ་ཅེ་ཡི་གོ། པུ་གེ་ནི་ག་ཤ་ལ་ཡོ་ཏ་ཙི་ལི་ཡིན་པ་ཡི་གོ། ཐེ་པོ་ཤ་ཡི་ག་ཤ་ལ་ད་ལི་མ་པུ་ཅི་ཡི་གོ། མ་ཤི་མོ་ག་ཤ་ལ་མཛོ་མོ་སི་ཡི་ཡིན་པ་ཡི་གོ། ད་ཁ་ཉེ་ད་ཕུ་ཉེ་ག་ཤ་ལ་ཁ་ཆ་ད་ར་ཆ་ཡིན་པ་ཡི་གོ། ཤི་ཡོད་མི་འོས་ཡོ་ཏ་ཨ་ཤི་ཡོད་མི་འོས་སུ་ཚིག་ཡིན་པ་ཁོ་ལ་མཛད་ཆེ་ལ། ད་ང་རིའི་ཧོང་ཚིག་ཉག་གི་པ་ན་ར་ཁ་རུ་ཕི་ཉིན་ལོ་རུ་ཕི་ཉིན་ཁ་མདའ་ཕི་ཉིན་ལོ་མདའ་ཕི་ཉིན་ཏོ་སུ་སུ་ས་ཀ་དེ་ཉིན་ཤི་སུ་སུ་མཛེ་ར་ཤི་ཉ། ཏི་ཏྲ་ད་མི་ལུ་ད་མི་རི་ཡ་ཤི་གི་འདུག་ཉི་དེའི་མགོ་ཉི་ཡ་ར་ཏྲ་སུ་ལ་ཡེ་ཚེ་ལ། ཆེ་ཆེ་ནོ་ལ་གི་འཇའ་འོད་ཆེ་ཉི་ཤར་གི་རྩེ་མོ་ཆེ་བླ་མ་ཡི་དམ་སངས་རྒྱས་ཞབས་སྲིད་དཔའ་བོ་མཁའ་འགྲོ་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མ་ནོ་ལ་དེ་ད་ཡུལ་ལ་བཞིན་ད། གི་ད་ཤ་ཏ་ཡ་ད་ཐ་ལ་ཡི་བཞིན་ནོ་ཆེ་པ་ཁོ་ལ་མཛད་ཆེ།